Buongiorno. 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 Io don Vincenzo, u tuffu di su maiaru, u maiaru. U maiaru, u maiaru. Molto lieto, molto lieto. Molto lieto, chi? Molto lieto, molto lieto, prego, molto lieto, chi è? Io sugnu don Tanu Carresta, Carresta. Ah. Scatula ci su, papà. Non si preoccupassi, ca resta, signor don Tanu, non si preoccupassi, ca resta ccà. Ma chi nun u sai, quindi don Tanu ca resta, ma ca resta ccà. Ma di che cosa sta parlando? Ma ha detto che lei ca resta, che don Tanu ca resta, ca resta ccà. Ma che ha capitu? Io sugnu don Tanu Carresta di cugnomu. Prego. Ah, mi scusassi dell'equivoco. Allora lei Carresta di cognome, no? Ma chi tu vuoi? E chistu è ma figghiu Sasà, ma figghiu Sasà, Sasà. Piacere, piacere. Piacere, piacere. Io sugnu u maiaru, u maiaru. No, u maiaru io sugnu, u maiaru io sugnu. U maiaru. Angelina, mia moglie, piacere, don Tanu Carresta. Piacere, piacere, don Tanu Carresta. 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 Carresta, due e due quattro siamo, Carresta, che mi state raccontando? Fermo. Oh, oh. Io sugnu maiaru, maiaru, io sugnu maiaru. E chissu ca resta? Non si ni va chiù, non si ni va chiù chissu. Non si ni va, lo dico io, non si ni va chiù chissu. Voi viditi comu fa ma figghiu, io havi quattru misi chi fai sta manera. Nun nni sta mai fermu. Haiu giratu i megghiu dutturi. Io, nuddu ha capitu nenti. Minchia, io sto pure con... Non mi c'è. Comu, don Tanu. Ma dai! Eh, boh! Ah, ha vistu comu fa? Ora ci ha pigghiatu magari stu viziu. Come stai a i danari che persone? Poi hai cercato di impedire. Oh, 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 senti! Io sugnu maiaru, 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 io sugnu maiaru. Niente. Anzi, s'annerva! A vota passata u rimproverai, mi stava mettennu i manu 'n coddu, mi stava affucannu! Se nun era pa parola magica, don Vincenzo, la parola magica! Ma qual è sta parola magica, magica, magica? Magica, magica! Ma dicisti questa parola magica, magica? Ma qual è, qual è? Comincia a sfaidari! Eh, cara, di chi ci appizzamu? Qual è sta parola magica? A diri Frascadenzio! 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 Ah! E iddu si blocca! Pari ca nun avissi successu nenti! Bravo! E iu pi evitari conseguenzi ci dicu nenti, u lassu fari. Ai ai, ai ai! Ma io, maritu, haiu l'impressioni ca c'è abitante Isacca! Cu tutti sti pazzi ca c'ha! Ma tu pirchì ti hai insegnato la parola magica? E poi, comu ci diceva, don Vincenzu, haiu giratu i megghiu dutturi, senza nissunu risultatu! Nuddu capeva nenti! Io dopu tutti sti tentativi... Ma facete due... M'hannu consigliatu di venire in voi! Ma chi sta facendo questo? Ora ci ha pigghiatu macari chista! Taliati chi cosa cumbina ora! Tanti auguri a me, tanti auguri a me, e la torta a me. Sciuscia che io ti ho bruciato. Auguri, ma ha fatto compleanno, basta. Sarvatilu ca dumani fazzu l'autru compleannu. Sarvatilu, mi raccomando, eh. Continuannu di stu passu, dovu 'na magghira finiri. Mi duna focu a casa. Don Vincenzu, sulu vui mi putiti salvari. Caru don Tanu Carresta! Ca resta a casa nostra, eh? Aricchia! Se è fattura, iu ci la pozzu luvari. Iu ci levu la fattura, iu sugnu maiaru, iu sugnu maiaru. Ma come si fa a sapere se è fattura? Oh, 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 facissi assittari stu cosu ccà! E vi pregu! Sasà, Sasà, pi piaciri. Ca va beni, tu, sugnu ccà. Ccà, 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 ccà. Don Vincenzo, ma comu si fa a vidiri se... Ora ci pensiamo, lei si... Ci pensiamo noi. Ora ci penso io, ora ci penso io. No, no, ora penso, tu aspetta. Aspetta. Ah, pi piaciri, Sasà. Oh. Avanti, ha pigliato ddà? Sì, sì, sì. Tutto a posto? Oh, va bene. Unni è ccà? Ci penso io, ci penso io. Scadenzio, aspetta ccà, Frascadenzio, Frascadenzio. Ora ci mittemu stu piattu. Ogghiu! Se u cocciu d'ogghiu s'allarga, signora, è fattura. A mugghieri, ogghiu! Eh, caro mio signor, fattura! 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 Ma non è vero, ma non ne voglio il cappello. È mia! Ah, è mia! Scadenzio! Avanti, e amunì. Arrivederci, don Vincenzo, arrivederci. Arrivederci. Arrivederci, arrivederci. Oh, ma tutti ccà venunu i pazzi. Eh, ma talè ccà, sta vota a mia tocca. Com'è? Quantu l'ha lassatu? 10 sordi. E gente sucata! Ma chi si passa? Si passa la voce, si passa la parola! Eh?